Ya yom dang ki nyoti, ya ji, ji ki tumai. Nyon wok nda yom kam ti min ti tena o ti aja yom nyon bala ikin. Tunga ongi yom nyon ti tena bala aja mugi. Wa wak nda bala bin juang. Asi ikin yom, ida yom ni o ti yom jin. Gin ga bala min ga yom jin baba. Yom nyon bala ti sabab. O ti wurga ikin ti mak. Wa wak nda a wak juang gin nang ning duar ing, ikin bala ba. A ongi pwachin ni tulan ni juang ing mang aja ti ing ti. Ing tin te tan aja ni. A ongi ni li ut ni ti ing ma ko ini. A ongi boga pwachin aja. Nyam ek aja ti nyam juang. Ya yo dan ni wenji, ngeja ba kana ga juang ya, a ngeja ba wenji ya wichan ba. War yaay, asi yo dan ni war yaay, war dir dir ngeja ba. Kana nang ti juang yaay mbo kan dew ya, nang kana ya jola nyam ek ba, a ngeja ba. Ong ek chok ti juang, ti juang ya makka. Bare ya. O je kwachen. Ko yang ben a wuta ba. Ong ni bani. Ingok na pwachen. Jek bala jek ing buak ya ba. Ya, ya. Maka munti. Ya, nyur engel bala enga yuar ya ba. Makan gok nang mun ikan yum wiak majalla. Ikan gina. Kina nongo ki. Iyo nyal wen be. Nyal wen buai gina. Abo en yin tu bau. I majalla, abo jaga ibuag. Ino ma jaga bugan. Jaga, jaga ibu tu bau angka ba. Ibu nung na jaga. Ot mak we ikin. Ot ikin dang kumun. Ot ke biar. Jaga bugan. Kinga ba jaga buai ba. Ong ang ya ko ko ikitong jaga ba buai ni tumba. Ya mun. Ek jol di nyala. Mugi wa ikin kan nga. Na ek ti wich ba. Kan nga juang i wich nugo. Wa ke nyata. Kan itu no dok ne wa ke nyata wa ke lim da ot nyode. Nyode jol juang mun jol mu ka win ya ka ang ka mugi. Maka wa ikin. Kiti jing mak ba ek we ik mak bu. A tal na tal na ono. Nung sabab wan asi. Kiti wa. Yala ikin na mun ka ba no. Ek dangka, nung de leng na ek. Sot os gok de, dina podong ne ijtima. Nyo un yotin. De jeng ma ban ko yotin. Ibi nyo tin yotin. Sot tin inya. Gok in jeng yum gi da ki kamun. Ang ka ikin dangki. Sot tin wa ikin. Mug ne kin kan ma. Maka ti wa ni wa ikin mun. Ka ikin mun ba nung sa jaba ya. Kin ka yom du ba. Ekin tin tin tin. Tin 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 jali juang. Jali juang ben ti mena wan ba ba tin wo ko da. Da ka jago ko ba ni ba. O ti yo da yo da wan ba. Tin ni yom yom. Tin ni yo da yo. Tin yom ngal bala yom yom. Arba. Tin yom yo ko mun. Ko tur tin. Bang ko ko ti yom ko da. Ang yala ban ban bala ba. Abin na hawa ku. Abin na yun na ne guda. Abin na yun na ne ben ya. Ya ba mo ang ne. Ko ta ka tu ni ne. Ko ta ti mo ako da. Ko ta na ban to ke. Ko ga yo ni. O tin pa na ni tul tul. Ka ni ku ni yala. E ko ta kan ko ta ko mo ni yo ti ka ni. Ang ka san. Mo ni mo ni da. Akan sabab, in sabab akun. Ina tol. Wa, kino ba, kino mai. Ang ta kaya kini. Ang ta kok kino ba. Kok kini. Wa, wa, ang ta, wa ka ba juang. Ang juang ba. Ang juang, ang kok kini. Kani bi nyo ni yotum ba, nyo ba yotum. Tum bi yotum. Ma bana bala wenni. Igu ma bana bala wenni. Yabo igu nyok yotin. Ot on ti yotin. Na ikin tin jiga kep oti nung budan ba. Ti atu pietin baka yonni. Kuwe ki bala nyama. Kok kin jol ya dalja, na i nuk tek ba. Kacci mun menen. Na i ut yat min tiba, ma nuk ni yaw, kin lany ma ni yaw. Na i ki jol doj nuwe. Min wan kin akel ne, kat min an kut tan jit la. Jol gal gal ko homba. I ben tiba ni ngol nu nora. I kan a yom to nora, nuk nor, ti ban gwa kini nang. Yom ti ke bal ban nan tiba. Ban nin ti na ban ma ko gudan. Kini ya ne ko mun tiba. Seja be seja ya en gudan. Bani atte. Ma wonu no ni yawa. Ma lim duwa kan dak nok nok. Menen kurti jogo. Menen bani bo. Ken menen bani kan menen ko kin jole ya en boka. Kan tuwe ko ka mam boka dalja. Ati tena, ba juk guang Daniel ten, igin ten ni diaran on ang na ke. Kat ke min am ni bur engan kalaj guang on no yapa. Ya jalan guang ka jalan daw luk tama angan ne. Ibo eng no yapa. Ya gua ka i, eng no kunya ba, kena kaje diaran buda min am. Eng no yapa. Kun jana wut bur ek. Ek wut tu kena wut kan. On yaka min guang nan deke. Gua kun wut ka lak wut ka pang chom ba. Yaat nana bar sana 5. Jong nun usaj ba wini duwak ni. Usaj on age jol nyal boksa. Oya yoga war. Jong ya mun ngoi to nung tawal. Ko ga to ne ga yo eng jeb to go. Ya eng bi bing bal ne jeb to. Ya bwa je kan ba kalas. Min da wurga da je siya ajene. Ko wurga ne tel ma sana kam yon sana kam to be. Lakin ache e kinyinga ache yot nene. Kede e kamun da wum ti tuwur kede. Kan ngam bala be panik na. Pok tuwur ke keng na tol pok tuwur ke denda. Bal tu winya. Minga. Tiya nam man en tama yamba jin ma bar bar. Dala i at umur kam ni ti ke. Ajit. Wana tuk ba. Legi ni oy bur oy ni jung jung. Lakin ache nente. Yun ga ache ne dal kal ko homba. Ni pok tuwur ga nam man itapa. Kaki yuwa di nyamang. Kaki wurga baya. Iwan ni lita. Kaje tiene ni mar ni ta kon we. Den ang ni ya udu. Akwan ya. Ang ni yam di on ya pinene. Tek ma yoy ma nyan ma nyum ni. Den upon da on ki wa yo. Den wan non ka de ki ya. Iyinga ti yori. Ati musu maka bar jawab ma ingi ibe amu. Wala ba. Maka bala ba. Yaw ta kunde nene. E kum ti ti yori. Iku ben ban para. Iku yori te ya te kinene. Ya mo to ba. Yum ganga u bala galta. Ti te u te ke. Ganga bala yom ti bin min para ba. Bin min o wen, bin min o wen. Kan min ba ko jalla wan. Ku deke. Oya ko guang iwan na yung bati. Ku minan yung sina yung. Ka jola bok de nene. Ni silan dia ko not nene bok dia ni sirumba. Shukran. Pochin inking to mahmunte. Waktu man yawa. Min aki yawa. Gina bas Daniel Tana. Ek be bokto os nungu yang ya, yang ita. Ek be bokto os nungu yang. Ek manok sen nana ma os joti. Ako jenti yang tuwa ikan, siente kasega, siente pamapawan. Pon ni talan. Pagok si jeng ni changkama, lakin basi gok si jor ni siar. Sale pagok si kin pon rog ing maba. Nori no si pon na ba. Si dingin no si pon na ipo atek ba. Ing bayan pantala, kin jeng ba ni ngon. Ing ni bayan na ni ngon jeng. Ban ni papa dan ba. Ban ni changkan ekon tuwen, makanak ni papa dan. Jola wurga puna gok jik kek ba. Gok jik wurga. Ek mater ketiang 35% ban Junub Sudan. Ditang mahaman. Otang mahaman da. Wa ingok jik wurga, wurga mak dojin. Jor yor batek. Wasu wurga ing dalten, ing ban akten jiden, nigin pukun wurga wakede. Kan men den jin Umar kam kida, nago ek tel jia san ek der tima ba. Dal ek punti gina wurga budan. Men ga bal tuwar wara ken gumba. Ina tuwar wana ken gumba. Ipok se wurga. Wurga ngeja, wana. Wurga lala i. Ni dere tu wan, wani dere kud ek yak ti jama ji derek. Wai ni der teke. Ek yako i ota un muktabi. Os mena wan dang un muktabi dang. Gena pon man yawan. Ek puk tu wurga. Wurga ing aktinji te igi cho tu poda. Wurga ing aktinji te ing ban aktinji. Ose wurga ing daltin chimba moden. Untuk Maban wardan da dal war wiande ek buru tuang ek ak men ban. Dal ing wak wian tu wurga. Ibar puk dal pukcha. Waya en tor. Bal mir won ose nunga waka budan. Dal yo tu wurgat. Wa en tore. Dal ek pok tu ma wurgan. Orga or kanisa jiten. Wa sek lal tu ma tu jing Maban. Kan ek lal tu ma tu jing Maban ya. Ek wak yuarte. Wa sek wak ngite. Wa sek yak tu mang ek mug wa yeke. Wa sek yak tu mang ek mug kegne ke. Dakina gen kuna nen. Ban gala wan ne dog wa pole. En bal ban gala wenne tok se wurga. Nuk di wurga. Yuma wacha wurga. Bangi wardan da linja wurga. Dakina pon men ban osi yong ek yong duang wan. Ek akin yawa. En bal kin jin ban gala. Ikan dungit wun ban kawasan. Elisa a wan wasi towa ban Junub wasi kanja angat ban Junub. Wasi ken Maban ek yoyi. Beti chuwa ji yong. Ota tuak tu dog yong. Beti ota dialan tu yong. Ota mahabarta ma a yilan yong. Wasi beti mahabarta ma kongan yong. Yali beti yich ban Maban no tu wan na ba. Wak wiantin. Lor njit tu wurgan. Ka men kugin tu wurga. Bala wurga ti ichi ala buan wak ke ek maki. Mang ya ek apon men dali maktuma. Na kan gen ga tesi na dua tu tuang waya ba. Gen a jige bua gok te kinen. Ke gini laltin tu wurga. Osi man gigin ek laltin tu wurga. Kan tol tol ge bala chan bua gen urtin tu wurga. Na ka tu de chan bala sana khamsi te tamna te. Wa kan bala sana tasi, wa kan bala sana ten, daling ek makti, na web tinin ti jan wini ta utin to tin jan wai te ba. Jalan kun wok sine kite. Dena mamnu ba. Juang iki non, dena mamnu ba. Dena gina podan. Min ga duwutu den ma ila kani ngutu ji ang lien. Jala umar wa 35 ibuagi asan der ma wala yora kegen masala. Fa ngurga apone ke maga yodi jeranin ojo pon on maga wiyek. Ekinyu tuma waka mamba. Ekinyu tuma gin talim. Paning matma banda aktiji. Paning ban ma banda jektiji. Wasi baning ban ma banda aktinin. Wasi chuding aktinin. Wajiga gwagning aktinin. Wasi wunigin aktiji. Igin yortin de katar tuwen. Wasi yortin duang ban tuwen. Dakina jiga goktinen. Dala kegna mon. Pokti wurgan. Wa maka mai eke. Pokti wurgan. Tutuk Maban. Eke yakta. Pot ba. Urtante. Waka tur de ka tur ngan na ban aktinji mambege. Aya gokka ban aktinji ba. Dala eke nung doke. O tu wurgan tu wakita pokti wurgan. Itungi tangan i ota banji ban ma banda nanga kan nga. Dala juang te lek makte. O fajin tu welgi ma benen. O fajin tu mutgi ma igi nyun wakita nen. Barka juang. Bala igin tu wakita. Chudu poni juang. Dala bala igin tu wakita. Wa shukran, juang atal ik makta, eke ya anu ngut makar ke ti jiek.